Azul, tadyant n wass-a isem-is: Issin ad tḥebseḍ. Yiwen wass, yiwet n tmeṭṭut tuɣal-d seg uxeddim, teɛya yerna tezɛef aṭas. Tufa-d mmi-s amecṭuḥ yettraǧu-tt ɣef tewwurt. Aqcic yenna-yas: "A yemma, zemreɣ ad kem-steqsiɣ?" Nettat terra-yas: "Ih a mmi, steqsi-d." Yenna-yas: "A yemma, acḥal i tettwaxlaṣeḍ ɣef yiwet n tsaɛet?" Yemma-s terna tezɛef akter, terra-yas: "Aya a mmi, mačči d ccɣel-ik. Ayɣer asteqsi-agi ur nemɛin?" Netta yenna-yas: "A yemma, ur reffu ara. Bɣiɣ kan ad ẓreɣ. Di leɛnaya-m, ini-yi-d acḥal i tettaɣeḍ i yiwet n tsaɛet deg uxeddim-im." "Ma tebɣiḍ ad teẓreḍ ihi, ha-t-aya, ttaɣeɣ 1500 i yiwet n tsaɛet n ixeddim." Netta yenna-yas: "Ah, tanemmirt a yemma." Aqcic yessers i uqerruy-is, yerna yenna-yas s wergigi: "A yemma, di leɛnaya-m, tzemreḍ ad yi-d-tefkeḍ 1500-agi?" Yemma-s terna tezɛef, tsuɣ fell-as, tenna: "Ɣef waya tura i yi-d-testeqsayeḍ? Tebɣiḍ ad k-d-fkeɣ idrimen akken ad ten-tesruḥeḍ deg wayen ur nemɛin, neɣ di tẓidanin yesserkuyen tuɣmas? Nekk ttawiɣ-ten-id s leɛtab, ur xeddmeɣ ara akken ad tḍeggreḍ idrimen deg wayen ur nelhi. Atan ur d-tewwiḍ ara s lexber maḍi, mazal-ik meẓẓiyeḍ." Aqcic yessers i uqerruy-is, ikcem ar texxamt-is. Yemma-s teɛya aṭas, iban kan sserfan-tt di lxedma, neɣ yella win i s-d-yennan kra ur s-neɛǧib ara. Tameṭṭut s wurrif tessers iman-is ɣer lqaɛa. Tenna deg yiman-is: "Yesserfa-yi weqcic-a. Ad sen-tefkeḍ tamellalt, nutni ad ḍemɛen tayaziḍt. Ur d-yewwi ara maḍi s lexber amek i ttneɛtabeɣ yal ass, akken ad as-d-awiɣ aɣrum. D acu i sen-sselmaden deg iɣerbazen? Ilaq tura ad ruḥeɣ ad d-waliɣ aselmad-is, ad s-hedreɣ akken ilaq. Ad s-iniɣ ilaq ad tesfehmeḍ i warrac ɣef leḥmala n yedrimen. Ih, din i yella ssebba n yal aṭṭan." Mi tɛedda fell-as tsaɛet, tameṭṭut ires deg-s wurrif, tenna deg yiman-is: "Ahat ssutren-as-d i mmi deg uɣerbaz ad d-yaɣ kra i leqraya-ines. Aya d ṣṣeḥ, ur yi-d-yessutur ara idrimen yal ass." Truḥ qbala ɣer texxamt n mmi-s, teldi tawwurt, tenna: "Teṭṭseḍ neɣ mazal?" Netta yenna-yas-d: "Xaṭi a yemma, lliɣ ttxemmimeɣ, ahat ɣelṭeɣ-kem." Tameṭṭut txemmem deg yiman-is, tenna-yas: "Ahat rriɣ-ak-d s teqseḥ, rfiɣ mebla ssebba. Atnan yidrimen i yi-d-tessutreḍ, xdem yes-sen ayen tebɣiḍ." Aqcic meskin ibedd-d fell-as, isuɣ s lferḥ: "Tanemmirt a yemma!" Yerna iger afus-is ddaw n tsumta, yessufeɣ-d kra n iṣurdiyen nniḍen. Tameṭṭut mi twala iṣurdiyen-nni deg ufus n mmi-s, terna daɣen terfa i tikkelt nniḍen. "Ayɣer i d-tessutreḍ idrimen, kečč mazal llan ɣur-k?" Tebda tettqerric di tuɣmas-is seg wurrif. Aqcic yebda iḥetteb idrimen-is, irfed allen-is ar yemma-s, yenna: "Ssutreɣ-am-d axaṭer ur yi-d-qqimen ara aṭas. Tura dayen, sɛiɣ aṭas n yedrimen. Sɛiɣ yakan 1500, kemm terniḍ-iyi-d 15 nniḍen, atan ssawḍeɣ ɣer 30. Akka, lmeɛna-s snat n tsaɛtin n ixeddim-im, neɣ ala? Atan ihi bɣiɣ ad ččeɣ imensi yid-m azekka. Laqent-iyi xerṣum snat n tsaɛtin akken ad m-d-iniɣ kullec." Yemma-s terna tetqelleq akter, teḥṛes mmi-s gar iɣallen-is, tḥellel-it ad s-isemmeḥ. Ay imawlan, ur tettut ara, lweqt yettɛeddi, ad d-yas wass ad ifat lḥal. Mmi-k ad yimɣur, yelli-m ad timɣur. Ayen akk i yeqqim weḥd-s mebla baba-s neɣ yemma-s, ad yentu di lqaɛ n wul-is. Ad s-yeqqim d ilem d ameqqran. Ad d-yas wass ad yimɣur, ma d kenwi ad tendemmem ɣef lweqt-nni ur tesɛeddam ara yid-s. Leḥmala tugar ddheb d lfeṭṭa. Mmektit-d belli azekka ad ifat lḥal. Rebbi ad ken-ibarek, iḥrez-iken. Ad tafem yal ass tadyant s teqbaylit di www.365histoire.com/kabyle.